Hello guys, welcome back to my channel. Hope kuri ase sob manu bhal thakibo koina aro Isor ba jibon bhal dia karone ami khan logote, ki logote lok kuribole pari ase. So Isor ke thanks di ase aro aji la kam do ami khan dikhai dibo ki la kam ase. Ami khan etu dao bana do, Konyak la dao, head hunter la dao, local dao bana do ami khan dikhai dibo aro loha do mustu mustu etu chapta kuribole ase, ena kurina dao banabole ase. Kineka banai ase ami khan dikhai dibo. So watch till the end, do not skip the video. So let's go guys. Let's go. Konyak khan la head hunter la dao do eneka banai ase, sabi. Sabi. Etu khan do head hunter la dao ase de. Misa misi la dao nohoi de. Etu chapta kuribole olop mehnat kuribo lagibo. Mehnat kuribo lagibo. Etu bi hawa yate maribole ase. Etu eneka roll kurile yate hawa ahibo. To yate chulabo. Ena kurina yate tinta piece ase. So kali do pasta piece banaise. Remaining do etia apni khan ke dikhai dibo. Sabi, I'm going to roll this like this. Look at this. Etu eneka kuri ase. Etu eneka kuri na hawa tu yate ahibo. Hawa ahibo yate. Koila, etu koila chulaile hi dao bonabo pare de. Main koila etu ase. Hawa yate ba marise bole. Yate ahise. Sabi, yate eneka kuri. Dao olabole tu easy nohoi, sabi. Etia tu bon kuri dibo. Sa, etia khundule sabi. Etia tai, tai jun, sabi. Bishi bhari ase de. Hammer bi iman dangor dangor ase de. Bishi bhari ase. Ekjon ba uthabole na bishi bhari ase. To etu ba hi marile hi chapta kuri. Ena kurina chapta hoi jai. Tai bishi hard work kura manu ase. Etu sabi koila ase. Etu koila ba hi kam chulai. Tamon nathakile tai kam nuchulibo koi. Ami khan Konyak khan la dao do eneka banai do ami khan. Konyak manu khan la head hunter la dao do asol original dao etu ase de. Original ase de etu khan. Eneka mehnat kuri kena dao bi eneka banai de. Ami khan sai thakibi. Mehnat kurile hi dao ulai. Hi koi dibi na. Sabi, tai shorom lagi ase camera te. Sabi, ekta kotha kuribi na. Ekta kotha kuribi na. Tai bishi hard working kura manu ase de. Tai etu dao banai kena, business kuri kena tai etu ba khai. Isor ba tu niju niju talent dia etu ase. Pahar la views tu eneka ase, sabi. Etu ami la ghor ase. Sabi. Etu opor te uthi kena views dikhai dibo apni khan ke. Wow. Ami khan la views tu eneka ase, sabi. Etu phale bi, etu bi ami khan la bosti la ase. Etu bi. Tate tak ase to ami khan la bosti to. Sob eki bosti. Sabi. Ami khan sabi, etu ase ami khan la morung to. Niche phale la tu town la ase, Monyakshu town. Etu ami khan la church. Etia tu complete hoise tai, sabi. Pori dikhai ase. Tai ke side kuri dibi koi ase tai bobole, sabi. Sabi, etia tu complete hoise. Imani baji thakise. To baja to pura complete hoise. Aro next day to etu ke ekta level mustu wala he chapta kuri dise aji to. To etu kiba ba level kuribole ase. Next din de dikhai dibo etu to. Aji to imani ase. Uncle, duk paise? Duk, duk paise? Bishi duk paise na? Eh, nokoi na. Piece kiman ase dao? Dao piece kiman ase? 15. 15 piece na? Bole aro tai la kam tu imani kuri dise. Aro next din de tu traditional la lagai na ase tate. Traditional piece. 15 piece to etia to taike dibole ase, tai banabo, ena kurina jabole ase. Aro la video to iman rakhi hobo. So apni khan please comment kuri dibi. Ami khan kenika mehnat kurina hard working kuri ase etu please comment kuri dibi de. Aro dao lobole manu khan bi kobi de. Yate sabi available ase. So please morom pra subscribe kuri dibi, like kuri dibi, aro bell icon de daba napahoribi de. So thank you so much for watching my video and God bless you. See you in the next video. Bye bye.